Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing čuăt tui Ñu: Kâo rai juai apui ƀơi lŏn tơnah, Kâo čang rơmang gơ̆ jă laih, hmâo bruă pơñu Kâo khŏm tŭ, hăng Kâo bơngơ̆t bơngañ tơl truh kơ gơ̆ jing jơng. Gih pơmĭn Kâo rai brơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah hă? Ƀu hmâo ôh, Kâo laĭ kơ ƀing gih, samơ̆ tơlơi pơpơklah. Kơyua dah mơ̆ng anai, amăng sa boh sang hmâo rơma čô, gơñu amra pơklah tơdruă, klâo kơtong glaĭ kơ dua, dua kơtong glaĭ kơ klâo. Gơñu amra pơklah, ama kơtong glaĭ kơ ană, ană kơtong glaĭ kơ ama, amĭ kơtong glaĭ kơ ană dra, ană dra kơtong glaĭ kơ amĭ, tơhmua đa kơmơi kơtong glaĭ kơ hơdŭ, hăng hơdŭ kơtong glaĭ kơ tơhmua đa rơkơi. Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp, Yêsu Khua laĭ amăng tơlơi mơak klă, amăng hrơi Khua tal 20 amăng thun đăo anai, ơi Luka ră glaĭ brơi kơ ƀing ta, Yêsu Khua rai juai apui ƀơi lŏn tơnah. Apui Yêsu Khua laĭ anai jing pran kơtrưh Khua Yang Adai. Apui anŭn jing pran Khua Yang Adai khăp pap biă mă. Apui anŭn jing rup Ñu pô. Kar amăng tơlơi kŏn kă đưm, lơm Môsê ƀuh apui ƀơ̆ng ƀum drơi, samơ̆ ƀum drơi ƀu djai ôh, hăng hmâo tơlơi hiăp: Tŏ hĭ bĕ, čơkŏ ih, yua kơ anih anai jing anih mơyang. Hăng amăng tơlơi mơak klă hrơi Khua anai, apui anai Yêsu Khua kiăng kơ sa pơtơ̆ng pơrơđah brơi kơ abih bang ƀing ta thâo jing pran khăp, pran Khua Yang Adai khăp pap. Khua Yang Adai rai pơhmư̆ pran Khua Yang Adai khăp pap truh kơ abih bang mơnuih, kiăng kơ ƀing hlơi thâo hmư̆, thâo čơkă tŭ, hăng ngă bruă tŏ tui Yêsu Khua juai apui anŭn, kiăng kơ gơ̆ jă ƀơi djŏp rŏng lŏn tơnah. Bruă pơñu Yêsu Khua khŏm tŭ jing bruă ganh gao, bruă Paskha, bruă añ djai tơnap ƀơi kơyâo pơrơkal, kiăng kơ pơrơđah rơđah rơđông hloh pran khăp kơ Khua Yang Adai kơ abih bang. Khua Yang Adai khăp kơ mơnuih truh kơ jao lui kơ Ană Ñu kơnong sa čô kơ abih bang. Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp, amăng tơlơi hơdip amăng rơnŭk anai, hiư̆m pă Yêsu Khua laĭ Ñu ƀu brơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah anai ôh. Yơh mơ̆n, tơdah hlơi ƀu tui gưt, hlơi ƀu čơkă tŭ pran khăp Ñu, ƀu hmâo pran khăp amăng sang anô̆, ăt hmâo tơlơi hil hên, hmâo tơlơi pơpơklah tơdruă amăng sang anô̆ pô mơ̆n. Tơlơi anŭn Yêsu Khua kiăng kơ abih bang ƀing ta, biă mă ƀing pô đaŏ gưt kơ Ñu, phun biă mă amăng sang anô̆ Kristô phun. Rơkơi ƀơi anai thâo khăp pap hrŏm, thâo jao brơi tơlơi hơdip Ñu pô brơi kơ pô sang. Hăng amăng plơi pla tui anŭn mơ̆n, ƀing ta jing ƀing pô klah hơdip amăng pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, hơdip bĕ rơđah rơđông apui pran Khua Yang Adai khăp pap anŭn, kiăng kơ arăng ƀuh, arăng thâo. Hăng lơm ƀing ta thâo hơdip tui anŭn, arăng amra ƀuh, arăng amra thâo, ƀing ta jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ Khua Yang Adai. Mơ̆ng Hiăp Adai, rơkâo kơ Hiăp anai tơčô pran jua ƀing ta, kiăng kơ brơi kơ ƀing ta amăng tơlơi hơdip tŭ tă ră anai, ta sa jua sa pran hơdip tui, sa jua sa pran djă kơjăp, đuaĭ rai hăng Khua Yang Adai. Rơkâo kơ Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta hrăm tui, hrăm tui pran khăp Ñu, kiăng kơ hơdip rơđah rơđông amăng tơlơi hơdip tŭ tă ră anai. Biă mă brơi kơ ƀing ta thâo jing ƀing pô ngă gơ̆ng, thâo ƀing pô glăk ngă bruă tui Yêsu Khua, jing juai apui ƀơi lŏn tơnah, kiăng kơ apui djă truh kơ abih bang tơmai tơyŏng, abih bang mơnuih mơnam, abih bang hlơi thâo ƀing ta. Kar amăng tơlơi pơđŏk tal dua, ơi Paulô amăng hră čim mơit brơi kơ khul đaŏ Kristô phŭn laĭ hăng ƀing ta, kiăng kơ sa pơtơ̆ng kơ kơjăp abih bang ƀing ta amăng apui anŭn, apui pran khăp kơ Khua Yang Adai, pran apui ƀing ta čơkă tŭ laih. Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp, yua kơ hmâo sa kơthun prong prin ƀing pô ngă gơ̆ng tui anŭn tum ta ta. Ta klŏm lui bĕ tum gơnam drao hăng tơlơi soh sat glăk pơrŭng pơrang ta amŭn amĕ, hăng kĕ phi pơkiaŏ bĕ ta amăng tơlơi lông ƀơi anăp ƀing ta. Lăng bơñen Yêsu Khua, pô phŭn hăng pơkơjơ̆ng tơlơi đaŏ gưt, pơala tơlơi mơak pơkôm kơ Ñu. Ñu añ laih kơ tơnap ƀơi kyâo pơrơkal, ƀu lăng kơ mlâo ôh, hăng Ñu đĭ dŏ gak hơnuă grê Khua Yang Adai. Pơmĭn bĕ kơ pô añ laih ƀing soh sat kơtong glaĭ hăng Ñu tui anŭn, kiăng kơ gih ăh huai gleh glang pơtaih hơtai ôh. Amăng bruă pla ngă kơ tơlơi soh sat, gih aka prong ôh truh pơ tuh drah. Rơkâo kơ Yêsu Khua gum djru brơi kơ abih bang ƀing ta. Rơkâo pran kơtrưh mơ̆ng Hiăp Adai čuă lum brơi kơ ƀing ta nanao amăng tơlơi hơdip tŭ tă ră anai. Kiăng kơ mơ̆ng phŭn ƀing ta ƀŏk pran jua, kiăng kơ čơkă tŭ pran khăp kơ Khua Yang Adai hăng biă mă hơdip tui, ngă tui, jơ̆ng, kiăng kơ apui pran khăp anŭn djă truh kơ abih bang tơmai tơyŏng. Kar Yêsu Khua ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta laih. Bơni kơ abih bang.